G'uiˬ sha nyi nyi suh yaꞈ shehˉ bawˬ ve nyi ma-oˬ, k'awꞈ nyi a suhˉ htaˇ geh doꞈ, uˉ puˍ miˬ beˬ chi chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ, yawˇ shiˍ awˬ lehˬ, Laˇ hu yaˇ cawˇ shiˍ nehˬ hu duˬ cawˇ bawˬ leh, teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ uˉ miˉ kuˬ jiˬ yiˍ k'awꞈ mehˍ miˉ bawˬ kaꞈ, jiˬ yiˍ ve a lehˬ, uˉ miˉ kuˬ taw ma lonˉ ca tcuh bawˬ, co loˉ ti leh hu mehˍ miˉ kaꞈ taw, lonˉ dawˬ suhˉ co loˍ ti leh hu ve a lehˬ, G'uiˬ sha nyi nyi teˇ hpaˍ ma-oˬ, Laˇ hu miˬ kaꞈ yaˇ hk'aw ci bawˬ hu peꞈ ma lehˬ, uˉ miˉ kuˬ taw hu awˬ ceˬ nehˬ, hu vawˬ miˬ nuˇ yaꞈ k'awꞈ tanˇ vawˬ hu peꞈ ma lehˬ, mehˍ miˉ kaꞈ taw co loˍ hu awˬ ceˬ-oˬ mehˍ, k'awꞈ ci taw sheˍ ve k'awꞈ tanˇ vawˬ taw sheˍ ve awˬ lehˬ, puˍ yaˇ hkiˬ miˇ ha nawˬ tehˉ hk'aw ci vawˬ co loˉ taw haw ceˬ, vaꞈ yaˇ laꞈ miˉ vawˬ haw nawˬ tehˉ hk'awꞈ tanˇ co loˍ taw haw ceˬ-oˬ mehˍ, k'awꞈ ci hu sheˍ ve maˇ ha vawˬ yiˍ maˇ heˆ haw ceˬ, k'awꞈ tanˇ hu sheˍ ve maˇ g'uˇ vawˬ yiˍ maˇ heˆ haw ceˬ, yeˬ le teˇ nyi ve yeˬ le vawˬ hpiˇ gaˇ gaˇ awˬ ceˬ, ca liˇ teˇ ha ve ca liˇ vawˬ gu gaˇ gaˇ awˬ ceˬ, yeˬ le hpaw maˇ nyi ca liˇ vawˬ hpaw maˇ ngeh ve a lehˬ, yeˬ le yeˬ kiˉ tiˉ ca liˇ vawˬ ca ke k'awꞈ ve a lehˬ, k'awꞈ ci co loˉ hu k'awꞈ tanˇ co loˍ hu sheˍ ve, teˇ hkawˇ chi nyiˇ ha teˇ ha nyiˇ vawˬ sheh chi nyi, hkawˇ chi pawˆ chi teˇ ha sheh chi nyi a ve, k'awꞈ tanˇ co loˍ pawˆ awˬ ceˬ-oˬ mehˍ, G'uiˬ sha nyi nyi teˇ hpaˍ ma-oˬ, hkawˇ chi co loˉ pawˆ k'awꞈ tanˇ co loˍ pawˆ loˍ gaˇ ve, teˇ hkawˇ chi nyiˇ ha teˇ ha sheh chi nyi loˍ gaˇ ve, teˇ hkawˇ hkawˇ jawˇ vawˬ pehˬ loˍ gaˇ ve, teˇ ha jawˇ liˇ vawˬ chi loˍ gaˇ ve, hkawˇ htaˇ vawˬ hk'awꞈ pfuhˇ maˍ hk'awꞈ liˇ co loˍ miˬ jaˇ gaˇ-oˬ ceˬ, ha taˇ vawˬ ha kehˬ maˍ ha liˇ kaꞈ yaˇ vawˬ gaˇ-e ve, hk'a uˉ hk'aw shaw vawˬ yiˍ shehˍ hpaˇ awˬ lehˬ, a ca uˉ hk'aw shaw vawˬ yiˍ shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ, hk'a miˬ ha shaw liˇ vawˬ peˇ vawˬ lehˬ, kuˬ vaˇ hk'a miˉ vawˬ ha shaw peˇ awˬ ceˬ, a ca uˉ nyi ca vawˬ yiˍ shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ, kuˬ vaˇ lehˬ, a pa oˇ ha k'aˉ vawˬ g'a shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ, nyi ca uˉ nyi g'a vawˬ yiˍ loˍ gaˇ ve, a ca g'a liˇ vawˬ yiˍ loˍ gaˇ ve, puˍ yaˇ hk'a ma vawˬ chi k'awꞈ ve, vaꞈ yaˇ lawˬ maˇ vawˬ chi heˆ ve, chi teˇ co loˉ yiˍ kaꞈ teˇ co loˍ yiˍ ve a lehˬ, chi teˇ co loˍ yiˍ kaꞈ teˇ vawˬ co loˍ yiˍ nawˬ tehꞈ, chi teˇ chi nuˇ yiˍ kaꞈ teˇ hk'a nuˇ vawˬ yiˍ loˍ gaˇ ve, awˬ paw co loˉ miˬ awˬ nuˇ vawˬ co loˍ miˬ awˬ ceˬ-oˬ mehˍ, awˬ paw miˬ liˇ peˇ a ve awˬ nuˇ vawˬ miˬ le peˇ loˍ gaˇ ve, hk'a uˉ a ca vawˬ yaˇ pa lehˬ, hk'aw yehˬ co loˉ ca awˬ ceˬ, hk'a miˬ kuˬ vaˇ vawˬ yaˇ pa lehˬ, a yehˬ co loˍ ca ve a lehˬ, a ca kuˬ miˉ loˍ, kuˬ vaˇ kaꞈ miˉ ma loˍ, hk'a ma k'awꞈ jeˬ loˍ, lawˬ maˇ vawˬ k'awꞈ pehˬ loˍ, hk'aw yehˬ co loˉ tiˉ a yehˬ co loˍ tiˉ loˍ gaˇ ve, a ca hk'awꞈ naˉ peˇ awˬ ceˬ, kuˬ vaˇ ha naˉ vawˬ peˇ awˬ ceˬ-oˬ mehˍ, a ca hk'awꞈ naˉ taw sheˍ ve awˬ lehˬ, a ca uˉ yehˬ ma vawˬ k'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ naˉ co loˍ taw hawˬ ceˬ. Kuˬ maˇ yehˬ ma chi kaꞈ, kuˬ maˇ naˇ chu loꞈ tawˆ ve a lehˬ, hk'a ma k'awꞈ jeˬ loˉ k'awꞈ yehˬ vawˆ ti kiˬ loˬ, hk'a naˇ chu loꞈ yiˇ awˬ ceˬ hk'a maˇ vawˆ k'awꞈ pehˍ loˬ, haˍ yehˬ chu loꞈ ti leh taˇ kiˬ loˬ. A caˇ uˉ a ti g'awˬ ve a lehˬ, oˇ hko vaˇ a yiˉ vawˆ g'awˬ ve a lehˬ, a ti bawˬ sawˉ sawˉ a yiˉ vawˆ paw k'awꞈ k'oꞈ a, hk'awꞈ naˉ shehˍ cawˬ vawˆ naˍ liˍ piˇ htaˇ hehꞈ, a naˉ shehˍ cawˬ naˍ liˍ piˇ htaˇ hehꞈ, bon yaˇ hk'a ma vawˆ chi k'awꞈ ve awˬ paw ha ve a lehˬ, hk'awꞈ yehˬ vawˆ maˇ nawˇ taˍ awˬ ceˬ, vaˇ yaˇ lawˬ maˇ vawˆ chi hiˍ ve awˬ mvuhˇ vawˆ ha ve a lehˬ, haˍ yehˬ chu loꞈ kiˬ loꞈ gaˇ ve, a caˇ hk'awꞈ naˉ piˇ pehˍ kuˬ vawˆ pehˍ yaˇ to a hehꞈ, miˬ htawˇ miˬ yaˇ vawˆ to hkeh leh, teˇ tuˉ naˍ piˇ ve teˇ tuˉ vawˆ naˍ leh tawˇ hawˇ ceˬ oˬ mehˍ. A caˇ hk'awꞈ naˉ yiˍ teˇ nyi a loˬ, kuˬ maˇ naˇ yiˍ teˇ nyi loˬ gaˇ ve, ca chaw shehˍ hpeꞈ vawˆ teh leh ca awˬ ceˬ, dawˇ chaw shehˍ hpeꞈ jiˬ leh teh leh ca hawˇ ceˬ, ca teˇ uˉ nawˉ bawˬ hk'awꞈ naˉ chu loꞈ yiˍ a ceˬ, dawˇ teˇ uˉ nawˉ bawˬ haˍ naˉ vawˆ chu loꞈ yiˍ awˬ ceˬ, hk'awꞈ naˉ hk'awꞈ liˇ lawˬ viˉ tuˬ haˍ naˉ liˇ vawˆ chi ve tawˆ leh, hk'awꞈ naˉ shehˍ chi vawˆ shehˍ tuˉ naˍ hawˇ ceˬ, haˍ naˉ leh shehˍ chi shehˍ htaiˍ naˍ nawˬ tehꞈ, hk'awꞈ naˉ hk'awꞈ liˇ lawˬ ceˬ, haˍ naˉ haˍ liˇ vawˆ chi hawˇ leh, a caˇ hk'awꞈ liˇ chu loꞈ yaw a pa oˬ mehˍ, kuˬ vaˇ haˍ liˇ vawˆ chu loꞈ yaw a pa oˬ mehˍ, hk'awꞈ naˉ hk'awꞈ dehꞈ vawˆ yiˍ le piˇ loˬ gaˇ ve, haˍ naˉ vawˆ ha dehꞈ yiˍ le piˇ loˬ gaˇ ve, a uˉ miˬ kaꞈ yaˇ hk'awꞈ liˇ vawˆ yuˬ yeˬ ve, neˇ uˉ miˬ nuˇ yaꞈ haˍ liˇ vawˆ kaꞈ yeˬ ve awˬ lehˬ, hk'awꞈ liˇ shehˍ nyi vawˆ yuˬ awˬ ceˬ, haˍ liˇ leh shehˍ haˉ chu loꞈ yuˬ awˬ ceˬ, viꞈ shehˍ nyiˇ nyaˇ oˬ, suhˍ yaˇ shehˍ vawˆ ve nyi ma oˬ, hk'awꞈ naˉ yiˍ le vawˆ piˇ loˬ gaˇ ve, haˍ naˉ yiˍ le piˇ loˬ gaˇ ve, bon yaˇ hk'a ma vawˆ chi k'awꞈ ve, vaˇ yaˇ lawˬ maˇ vawˆ chi hiˍ ve, ca chaw pehˍ miˇ yaˇ hehˉ ca chaw vawˆ ha ve a lehˬ, dawˇ chaw pehˍ chehˇ vawˆ hiˍ a hehˉ, dawˇ chaw liˇ vawˆ ha ve a lehˬ, a caˇ uˉ yehˬ ma vawˆ k'awꞈ kaˬ loˬ, hk'awꞈ peꞈ jiˬ leh cawˬ, a peꞈ jiˬ leh cawˬ loˬ gaˇ ve, ca chaw bawˬ sawˉ sawˉ chi dawˇ chaw liˇ vawˆ bawˬ k'awꞈ k'awꞈ loˬ gaˇ ve, a caˇ miˬ yawˬ sheˍ kuˬ maˇ vawˆ kaꞈ yawˬ sheˍ, hk'awꞈ ciˬ bawˬ sawˉ sawˉ hk'awꞈ ciˬ vawˬ nawˬ taˇ yiˍ hawˇ ceˬ, kuˬ maˇ bawˬ taˇ vawˬ bawˬ k'awꞈ k'oꞈ a, a caˇ haˍ naˉ chu ca vawˬ nawˬ taˇ chu loꞈ yiˍ hawˇ ceˬ oˬ mehˍ, viꞈ shehˍ nyiˇ nyaˇ oˬ, suhˍ yaˇ shehˍ vawˆ ve nyi ma oˬ. Viꞈ shehˍ nyiˇ nyaˇ hk'awꞈ teˇ vawˆ hk'awꞈ liˇ lawˬ viˉ tuˬ a, teˇ a liˇ vawˆ chi viˉ tuˬ leh, hk'awꞈ peꞈ vawˆ g'a nawˬ teˇ peꞈ ci leh cawˬ yaˇ gaˬ oˬ leh, hk'awꞈ peꞈ a peꞈ g'a nawˬ teˇ peꞈ ci leh vawˆ tehꞈ yaˇ gaˬ oˬ leh, a caˇ miˬ yawˬ sheˍ kuˬ maˇ vawˆ kaꞈ yawˬ sheˍ, ca chaw ha ve a lehˬ dawˇ chaw liˇ vawˆ ha ve a lehˬ, hk'a uˉ hk'a shehˍ hpaˇ hk'a shehˍ yehˬ ma vawˆ k'awꞈ kaˬ loˬ, kaꞈ miˇ vawˆ hk'a leh maˇ kaˬ leh yehˬ maˇ chi kaꞈ maˇ loˬ, hk'awꞈ peꞈ chu loˬ cawˬ, a peꞈ chu loˬ cawˬ ve a lehˬ, hkawꞈ ciˇ chu loˍ ca yaˇ gaˬ-oˬ leh, ha ciˇ vawˬ chu loˍ ca yaˇ gaˬ-oˬ leh, a ca miˇ yawˬ ji lo gaˬ-e ve, kuˬ vaˇ kaꞈ yawˬ ji lo gaˬ ve, kuˬ yaˇ hk'aˬ ma vawˬ chi kawˆ ve, piˇ-oˬ laˇ gaˬ-oˬ ce, vaꞈ yaˇ lawˬ maˇ vawˬ chi heˆ ve, piˇ miˇ vawˬ gu laˇ gaˬ-oˬ ce, kaꞈ g'uˇ puˉ teˇ hpaˍ maˬ piˇ-oˬ laˇ gaˬ-oˬ ce, kaꞈ miˇ chi shiˍ liˇ vawˬ teˇ hpaˍ maˬ piˇ miˇ vawˬ gu lo gaˬ-e ve, pehˬ piˇ bawˬ sawˉ sawˍ-oˬ ce, nawˬ piˇ bawˬ kawˆ kawˆ lo gaˬ-e ve, a ca oˉ hkawꞈ ciˇ vawˬ nawˬ taˇ hpaˍ, hkawꞈ ciˇ nawˬ taˇ chu loˍ ji awˬ ce, kuˬ vaˇ hkawꞈ taˉ vawˬ nawˬ taˇ hpaˍ, nawˬ taˇ te g'uˇ vawˬ vaꞈ bon ke awˬ ce, hkawꞈ ciˇ vawˬ nawˬ taˇ yiˍ te-oˬ vaꞈ laˇ vawˬ ke awˬ ce-oˬ mehˍ, oˇ puˇ miˇ yawˬ sheˍ chi shiˍ liˇ vawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ, te uˉ vaꞈ bon vawˬ te mvuhˇ maˇ loˍ te-oˬ vaꞈ laˇ vawˬ te miˬ maˇ loˍ, hkawꞈ ciˇ bawˬ sawˉ sawˍ hkawꞈ taˉ vawˬ bawˬ kawˆ kawˆ, hkawꞈ ciˇ bawˬ maˇ dehꞈ-oˬ ce, hkawꞈ taˉ vawˬ bawˬ maˇ dehꞈ lo gaˬ-e ve, te uˉ vaꞈ bon vawˬ hkawꞈ ciˇ nawˬ taˇ hpaˍ awˬ ce, te g'uˇ vaꞈ laˇ hkawꞈ taˉ vawˬ nawˬ taˇ hpaˍ awˬ ce, Hkawꞈ ciˇ yaˇ shehˍ vawˬ ve kaꞈ taˍ-oˬ ce, hkawꞈ taˉ leh yaˇ shehˍ ve kaꞈ liˇ vawˬ taˍ ve a lehˬ, te uˉ vaꞈ bon vawˬ laˬ yaˇ teˇ pawˆ miˬ-oˬ ce, te g'uˇ vaꞈ laˇ vawˬ teˇ hpaˍ maˇ lehˬ, laˬ yaˇ teˇ pawˆ chu loˍ miˬ awˬ ce, a caˉ laˬ ve vawˬ teˇ pawˆ miˬ awˬ ce, kuˬ vaˇ lehˬ laˬ ve teˇ pawˆ vawˬ miˬ ve a lehˬ, te uˉ vaꞈ bon vawˬ hkawꞈ ciˇ nawˬ taˇ yiˍ, nawˬ taˇ G'uiˬ sha vawˬ laˬ miˇ ke awˬ ce, te g'uˇ vaꞈ laˇ hkawꞈ taˉ vawˬ nawˬ taˇ yiˍ sheˍ ve, shaˍ sawˉ laˬ miˇ vawˬ ke awˬ ce, piˇ shehˍ nehˉ nyaˇ-oˬ teˇ hkawꞈ vawˬ chi nyiˇ ha ve te ha liˇ vawˬ shehˍ chi nyi-a ve, Laˇ-oˬ miˬ kaꞈ yaˇ hkawꞈ ciˇ vawˬ G'uiˬ sha laˬ miˇ chi loˍ kaꞈ e ve, teˇ g'aˇ shehˍ chi nyi-a ve, te-oˬ miˬ nuˇ yaˇ hkawꞈ taˉ leh shaˍ sawˉ laˬ miˇ chu loˍ chi lo gaˬ-e ve, chi pawˆ chu loˍ shaˍ-oˬ ce, shaˍ pawˆ vawˬ chu loˍ daꞈ-oˬ ce, chi ma hkawꞈ ciˇ vawˬ ha ve leh shaˍ ma hkawꞈ taˉ vawˬ ha ve leh, G'uiˬ sha nyiˇ ke awˬ ce, shaˍ sawˉ hawˉ kanˉ vawˬ ke awˬ ce-oˬ mehˍ, G'uiˬ sha nyiˇ ma hk'aw lo hkawꞈ ciˇ vawˬ bon maˇ dehꞈ-oˬ ce, shaˍ sawˉ hawˉ kanˉ vawˬ ma hk'aw lo hkawꞈ taˉ vawˬ bon maˇ leh-oˬ ce, dawˬ bon bawˬ sawˉ sawˉ dawˬ kanˉ vawˬ bon k'awꞈ k'awꞈ, dawˬ bon g'uˇ peˬ ma vawˬ leh, awˬ nyiˇ ceh lawˬ vawˬ g'uˇ-oˬ ce, dawˬ kanˉ g'uˇ peˬ ma-oˬ leh, awˬ hk'aˇ ceh lawˬ g'uˇ hawˉ leh, a caˉ miˇ yawˬ chu loˍ yaˇ paˍ-oˬ mehˍ, kuˬ vaˇ kaꞈ yawˬ ji g'a paˍ-oˬ mehˍ, piˇ shehˍ nehˉ nyaˇ-oˬ sawˉ yaˇ shehˍ vawˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬ sha nyiˇ vawˬ ma hk'aw lo hkawꞈ ciˇ bon maˇ dehꞈ hkawꞈ taˉ vawˬ bon maˇ dehꞈ, teˇ hkawꞈ peꞈ laˬ ve teˇ hkawꞈ vawˬ hkawꞈ ciˇ g'a liˇ pawˍ viˉ tuˬ, teˇ yanˇ peꞈ laˬ ve teˇ yanˇ vawˬ ha tiˉ g'a liˇ pawˍ ve a lehˬ, hkawꞈ ciˇ chu loˍ ji ve a lehˬ, G'uiˬ sha vawˬ chi viˉ tuˬ hkawꞈ taˉ vawˬ k'awꞈ ve a lehˬ, shaˍ hawˉ g'a liˇ cawˬ ve tuˬ, pehˬ kuˬ pehˬ yaˇ tuˬ a hehˉ miˬ htawˇ, miˬ yaˇ vawˬ hu hkeh leh, hkawꞈ ciˇ mawˬ k'awꞈ maˇ mehˍ yiˍ viˉ tuˬ, hkawꞈ taˉ leh miˬ k'awꞈ maˇ shiˉ vawˬ yiˍ ve tuˬ, hkawꞈ liˇ mawˬ k'awꞈ maˇ mehˍ yiˍ viˉ tuˬ, ha liˇ leh miˬ k'awꞈ maˇ shiˉ vawˬ yiˍ ve cawˬ leh, chi ve tiꞈ tuˉ maˇ loꞈ gaˇ ve, hk'aw ciˬ paˍ lehˉ yaˇ awˬ ceˬ hkawꞈ tanˉ vawˬ paˍ leh yaˇ hawˬ ceˬ oˬ mehˍ. Hk'aw ciˬ paˍ lehˉ yaˇ loꞈ gaˇ ve, nehˬ paˉ tiꞈ liꞈ vawˬ te hk'aw htawˇ, teˇ ha taˇ peꞈ ma awˬ ceˬ, nehˬ ma taˇ vawˬ teˇ ha teꞈ teˇ ha yaˇ loꞈ gaˇ ve, hk'aw hu hk'aw shawˉ peꞈ hk'aw miˉ vawˬ ha shawˍ peꞈ awˬ leh, iˍ ma nehˬ kawˇ yaˇ hk'aw hu vawˬ hk'aw shawˉ peꞈ awˬ ceˬ, shaˍ maˇ vawˬ nehˬ kawˇ yaˇ hk'a miˉ vawˬ ha shawˍ peꞈ awˬ ceˬ, hk'aw hu hk'aw shawˍ peꞈ a ca vawˬ hk'aw shawˉ peꞈ awˬ ceˬ, hk'a miˉ ha shawˍ peꞈ kuˬ maˇ vawˬ ha shawˍ peꞈ awˬ ceˬ, shehˉ nehˬ nyiˇ teˇ paˍ maˇ hoꞈ, kiˬ ciˉ hk'aw vawˬ cawˬ leh nyi, shawˍ bawˬ shawˉ shawˍ laˇ, chi hk'aw miˉ vawˬ cawˬ leh ngehˬ, jiˬ faˉ bawˬ k'awꞈ k'awꞈ loꞈ gaˇ ve, bon ma awˬ g'uˇ htaꞈ loꞈ gaˇ oˬ ceˬ, miˬ ma awˬ piˉ htaꞈ loꞈ gaˇ ve, a kuˉ yiˬ zawˬ htaꞈ loꞈ gaˇ oˬ ceˬ, naˍ shaˉ vawˬ kaꞈ zawˬ htaꞈ loꞈ gaˇ ve, Laˇ hu miˬ kaꞈ yaˇ hk'aw hu vawˬ, kuˬ miˉ kuˬ ca vawˬ yiˬ yaˇ gaˬ oˬ ceˬ, nehˬ hu miˬ nuˉ vawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ leh, kawˬ mehˍ miˇ kaꞈ ca chu loꞈ yiˬ yaˇ gaˬ oˬ ceˬ, kawˬ hu shawˍ cawˇ hk'a daꞈ loˬ, kawˬ miˬ baˬ cawˇ vawˬ kaꞈ shaˍ loˬ, kuˬ miˉ kuˬ ca vawˬ yiˬ sheˍ ve, a da daꞈ naˉ de awˬ ceˬ, a da yawˇ miˉ vawˬ de awˬ leh, a da piˇ k'oˍ te, a da piˇ vawˇ vawˬ de awˬ leh, a da hkiˬ htawˇ k'awꞈ heh awˬ leh, a da laˇ htawˇ vawˬ k'awꞈ hkeh leh awˬ ceˬ, Laˇ hu miˬ kaꞈ yaˇ hk'aw ciˬ vawˬ hu sheˍ ve, nehˬ hu miˬ nuˉ yaˇ hk'aw tanˉ vawˬ k'awꞈ sheˍ ve a de. Chi teˇ cawˇ chi hk'e taw kaꞈ g'awˇ yaꞈ ve, Laˇ hu yaˇ hk'aw ciˬ hk'aw tanˉ te leh nyi shaˍ taˇ ve kaꞈ peuˬ. Hk'e te a kaˉ dawˇ yaꞈ chi nawˇ teˇ tawˇ ve, oˇ ve a yaˇ na kaꞈ kiˬ ve teˇ cawˇ kaꞈ oˬ.